ये दुनिया में जिधर जाओ उधर टेंशन ही टेंशन है दादा, टेंशन ही टेंशन। और एक टेंशन अभी आन पड़ी है, ये सरपंच चुनाव। साला इतनी टेंशन हो गई इसकी मेरे को कि हद से ज्यादा। एक महीने पहले मेरे और मेरी घरवाली की शर्त लगी थी। मेरे घरवाली ने बोला था कि अब की बार महिला सीट आएगी। मैंने बोला था पुरुष की सीट आएगी। वो बोली नहीं, महिला सीट आएगी। मैं बोला पुरुष की सीट आएगी। वो बोली हार जीत लग जाए। मैं तो लग जाए, कि कतरे कतरे की? कि कतरे की नहीं, अगर महिला सीट आएगी तो थाने मने सरपंच साब कहनो पड़ेगो। मैं कीधो का मंजूर, ने अगर हम जीती गया, पुरुष सीट आएगी तो थमाने हमारे सरपंच साब केणो पड़ेगा। मैं कीधो का मंजूर। दादा, महिला सीट आएगी। अब मन तो सरपंच साब केणो पड़े। कदी मुं म्हारे हारे जाऊंगा वणे मेलवा तो, सरपंच साब चाली रया कई, इतो केणो पड़ेगो। वो दादा, वहां तो टापरा नीचे ही आ गया यार। गलत है यार, थोड़ा सा।